Tânisi, ninanâskomâw awa Eva Cardinal kâ-wî-pê-pîkiskwêt ôta. Nicîhkêyihtên ôma kâ-pê-takohtêt. Tânisi, Eva? Môya nânitaw. Wâh, nimiywêyihtên ôma ê-pê-nitomiyan kita-wîci-pîkiskwêmiyan, ta-pîkiskwâsiyan ôtê. Ê-kî-kakwêcimiyan ta-mâmiskôtamahk wâhkôhtowin. Wâh, mistahi aya piko ta-nisitohtahk ayisiyiniw kîkwây anima êwako wâhkôhtowin. Ê-awâsisîwit awâsis sêmâk, ê-oskâyiwisit, sêmâk êkota kiskinohamawâw kita-isi-nisitohtahk wâhkôhtowin. Êwako awâsis kâ-nihtâwikit, sêmâk sâkihêw, môsihêw okâwiya, wiya êwakoni cikêmâ ê-wâhkômât nistam, okâwiya. Iyaskohc êkota ohtâwiya ê-kiskêyimât awâsis, onîkihikwa, okâwiya êkwa ohtâwiya. Êkota êkwa ê-ati-isi-ohpikit êwako awâsis, kotaka awiya mâci-nisitawêyimêw, okêhtê-ayima, ôhkoma êkwa omosôma, âyîtaw ohci. Mistahi ani ôma ê-kî-miyikowisit iyiniw, êwakoni anihi ta-isi-nisitohtahk. Môniyânâhk itwêhki, âkayâsîmohki, relationship itwâniwiw. Mâka êkota kîhtwâm nêhiyawêhki, ê-mâmaskâtamân iyikohk mistahi ê-kiskêyihtamân. Nêwayak ohci anima ê-ohtohtêt awâsis. Êwakoni ôhi okâwiya ohci, omosôma êkwa ôhkoma okâwiya ohci ê-nisitawêyimât, mîna kotaka omosôma êkwa ôhkoma ê-nisitawêyimât ohtâwiya ohci. Mistahi anima êwako kiskêyihtamowin sêmâk ohci-môsahkinamâsow awâsis. Êkwa êkosi ê-isi-ohpikihiht iyininâhk awâsis. Kayâs isi ôma êwako aya kâ-mâmiskôtamân, êkosi niyanân kî-isi-ohpikiyâhk ta-nisitawêyimâyâhkik kahkiyaw niwâhkômâkaninânak. Êkota ohci iyaskohc ohcipayin êkwa ê-isi-ati-nisitawêyihcikêt, êkota êkwa mîna kotaka ayisiyiniwa pê-nakiskawât, ahpô cî wîtisânisa, nikotwâw ahpô omisa ahpô ostêsa. Ê-kêhtê-ayiwisit nîkân êtikwê êwakoni kî-nihtâwikiw, ê-nihtâwikit wiya. Mâskôc kî-nisitawêyihtam ahpô kî-nisitohtam ta-itwêhk nimis. Êwako ana ê-kêhtê-ayiwisit nawac. Êkota ohci nistês, êwako mîna kî-nisitohtamwak chaswa ganga awâsisak. Nistês, êwakonik ôki nîso ê-kêhtê-ayiwisicik nawac. Êkwa iyaskohc kîkwây, êwako awa êwakoni wîtisânisa, omisa êkwa ostêsa, kîkwây, êwakonik mîna otihcipayiw kita ôki mîna ta-ocawâsimisicik, nakiskawâtwâwi nikotwâw nâpêwa, iskwêwa. Êwakoni ôhi, êkota mîna kî-nisitohtam ôhi awâsis ê-wîhtamâht. Êwakonik ôki iskwêw omisa, êwako awa awâsis omisa ocawâsimisiyici, kîspin nikotwâw iskwêsis awa, kî-nisitohtam ôhi omisa ocawâsimisa ê-kî-ocânisit, ahpô nikotwâw kîspin nâpêsisa ê-kî-otôsimit, êwakoni anihi nâpêsisa kî-ayâw awa iskwêsis, cikêmâ awa ostêsa otawâsimisiyit, iskwêwa nakiskawâci. êwakoni kî-ayâw nâpêwa, ostêsa, iskwêwa nakiskawâci. êkota êwako otawâsimisiwâwa, êwako awa iskwêsis kî-nisitohtamôhâw tânisi kita-itâhkômât otawâsimisiwâwa, kîspin tâpiskôc kîspin iskwêsisa otawâsimisiwak. êwakoni anihi kî-ayâw otihkwatima, êwakoni nitihkwatim kî-itêw, êwakoni awâsisa, kîspin nâpêsisa, êwako ana, êwakonik ôki onîkihikomâwak, ostêsa ohci, cikêmâ anihi iskwêsisa ayâwâci. êwakoni mîna pêyakwan nistim kî-itâhkômêw wiya wîcisâna anihi nâpêwa. mâcika kî-nisitohtamôhâw, êwako mâna ôma ê-nitohtamân tânisi ê-itâhkôhtotwâkopan, mistahi kî-ayâw. mistahi itêyihtâkwan êkwa anima ta-kiskêyihtamahk. êwako ohci mistahi kî-ayâw, kihcêyihtowak kayâs. êwako ana nistim. êwako ana nitânis, nimis wiya otânisa kîspin iskwêw. misawâc pêyakwan mîna nâpêw. kwêski êkwa êwako anima kî-itâhkômêw. kîspin omisa ê-otawâsimisiyit, êwako awa nistim kî-itêw ana nâpêw. êkwa mîna nitihkwatim kî-itêw. êwako kahkiyaw kîkway ê-kî-pê-kiskêyihtamôhiht awâsis. êkwa kî-ayâw nisitohtahkik. ahpô nikotwâw kî-wîhitowak mâna wiya nîtim, nîcimos. ê-kî-nisitawêyihtocik. kihci-kîkway anima êwako wâhkôhtowin. êkwa tâpiskôc mîna kêhtê-ayak êkosi isi-kanawâpamihcik. nimosôm, nôhkom, ay-itâwak ohci. awâsisak kî-nisitawêyimêwak cikêmâ okêhtê-ayimiwâwa. nimosôm, nôhkom, êkwa mîna nôhcâwîs, nikâwîs. mihcêtwâw êkwa mâna nikî-pêhtên êwakoni pîkiskwêwina, mâka êkwa anohc mitoni môy mwâsi nipêhtên. êwako ôma ta-kiskinohamâkosicik êwakonik ôki oskâyak. êwako ê-nitawi-nôhtê-kiskêyihtahkik. mâcika nîsta apisîs kîkway ê-kiskêyihtamân êwako ôma nipîkiskwân. ninanâskomon apisîs. ahpô êtikwê kîspin niwanitonâmon, namôya ohcitaw, mâka nawac ka-kwayaskwastânâwâw ta-kaskihtâyêk, môy nânitaw nika-itêyihtên ta-kwayaskwastâyêk, kîspin kimiskawâwâw awiyak ta-kî-kwayaskwastât. êkosi anima isi atamiskâtakok. mitoni nicîhkêyihtên ê-nitawi-nitonamêk kiyawâw êwako ôma, kîkwây anima kêhcinâ wâhkôhtowin kâ-itwêhk. mistahi kinanâskomitinâwâw, hay hay kititinâwâw, mistahi anima kîkway ê-miywêyihtamân ê-nitomiyan, ê-wî-kakwêcimiyan ta-mâmiskôtamân. hay hay, êkosi isi atamiskâtân. hay hay. nîsta mîna nimiywêyihtên ôma kâ-pê-pîkiskwâsiyan. hay hay, Eva. hay.